ასე ამდღა ჩქი მუთუნ ვავაკეთენთ პოლიტიკურ განცხადებებს და თუმცა ამას გარკვეულწილად მაინც ვერ აუვლი გვერდს, იმიტომ რომ მარგალურ ნინაშ დაცვება პრინციპულად დამოკიდებულია პოლიტიკასგან. იმართენ, ესე იგი, უარგაცეთ პოლიტიკურ ემანძღვრებას. ენა, თვითონ მასაც კი ემუქრება საფუძვლება და, აი, მე უნდა დროშე ეს ნიკოჯინადო მინდოლა. სასულე, ესე იგი, საკრავთა ორკესტრი მახარია, აიღონ პასუხისმგებლობა კოლხურ-იბერულ ენებზე, მის დაცვა-პატრონობას. დღემდე არ გაუკეთებიათ ეს აკონტა, თუმცა ჩვენ პერმანენტულად მივმართავთ, წლებია მივმართავთ და არ არის არაფერი ამის პასუხი. ანწო არენო, ქობკითხინდა, ქიგლიურ ქიგლებლი ანთირექო. ოშ ქიანა მიბლი, მარა ნამთინიშა ვანთირე. მასკერებს, განსაკუთრებით მშობლებს, ჸუდეშე ვეშუათან მარგალურ დო თენა ვა რენ მუთუნ პრობლემა, ექსე ბიჭარო, ირფელ ბიჭარო. ჩქინ ნინა რე ჩქინ დიდა, ჩქინ შურის თოლი. ქართიზაციაშა მეურს, არ დაიქორთუებულა, ბაღანეფ იქორთუებუნა, ენა ვა რე ბრეკორობა, ეს არაა მრავალფეროვნება, ესაა ერთფეროვნებისკენ, რატო ვიტყვით, კაცობრიობის წინაშე, კოჩანიერმაიშ წოხოლე მისია, ჩქიმი აზრით, ღორონთიე მისია, ჩქინ ოქორთუეს, მუშენდა ღორონთი ოჭართიადის თინერ მენდიშე ბრეკორობა რე, შონი რე, მარგალი რე, ლაზი რე, ქორთუ რე, ათეიანი ჟართოიანობა, თინა უკვე თის გაიყოლე, თინა უკვე ყოლე ქორთუს, აურე კახეი რე, აურე იმერი რე, ჭე გისმასო. უშენი სპასბოშ. პრინციპში ეხლა ჩვენ ეს დღე იმიტომ დავაწესეთ, რომ რაღაცნაირად, ესე იგი, აი, ამ მეგრული ენის საკითხით დაინტერესებულიყო საზოგადოებრიობა და ხელისუფლება, რა თქმა უნდა, რამეთუ ვიცით ეხლა, რომ ქართველური ენები, კოლხურ-იბერიული ენები გადაშენების გზაზეა ეხლა, გაქრობის საშიშროება აშკარა არის. თუ ასე გაგრძელდა, რამოდენიმე ათეულ წელიწადში გაქრება ეს ენები, გაქრებიან. მე იქ ჩემს გამოსვლაში ვთქვი, რომ თვითონ სახელმწიფო ენის სტატუსის მქონე ქართულ ენას ემუქრება საშიშროება გაქრობის და ეხლა მეგრული, ლაზური და სვანური თუ რა დღეში იქნება, ხო წარმოგიდგენია, რამხელა საშიშროება არსებობს ამის დაკარგვის. და გვინდა, რაღაცნაირად გვინდოდა, რომ ამ ენის დღის დაწესებით მოგვეხდინა საერთოდ აი ამ პრობლემატიკის, აი ამ საკითხის აქტუალიზაცია. არავითარი კანონი და ვერავითარი კანონი ვერ დაიცავს ენას მასზე უკეთესად, ვიდრე მას იცავს ადამიანი, ვიდრე მას დაიცავს თითოეული ჩვენთაგანი. ამიტომ პირველ ყოვლისა უნდა მოვეფეროთ ჩვენს ენას, ვისაუბროთ მეგრულად, ვასწავლოთ შვილებს მეგრული ენა, არ უნდა გვცხვენოდეს მეგრულად საუბრისა და დაცული იქნება მეგრული ენა. Çkim coxo Mahir Yıldız. Ma Lazi vorek, Germanias skudur. Çkin historia Kolxuri historia ren. But I see similar problems in Mingrelia. You speak, young people are speaking Mingrelian, but we have to think 30 years, 50 years later, what can be happen? And I think Mingrelian language can die too if we not do something all together, Laz people and Mingrelian together. გურს გოუჩამინშა მუნჭო ვანკო ვრჩქინდე, ულა მოკო, მარა ვემაფური ჩქინდე. So that's why I give it as a present to some მადლობა, ახლა საჩუქარო დოუტუე მოძრაობა სამეგრელოს. გარდასულიებუ ვიჟაქვერსენი დარენა, ოდო ირო თაში ვარდათ, რახე ზომი ვარენა.